Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 2, 3 month, 2026 mo. De, da·alni bakon ia jani de skanggipa sal ong·enga. Ia antini de mo, na·simang ia janikode ian da·al sombar sal ong·enga, jemangan na·simang da·alni bako angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni isaprangko, formularangko kal·na skang sonibalni resultko bang·gija nipilatnamo. Sonibal salode beta kal·a, first-o 25 kal·amo. 25 kal·a. Second-ode beta kal·achim, 48 kal·amo. 48 kal·a. Da·ode, jemangan sonibalni bako na·simang first-ko ra·a. First-ko ra·gipade man·jamo, jibongbo anga na·simangna tariatachim, tariatade, na·simangna 3 house on·achim, 4 house-niko hit number on·achimo, ian na·simangna success ong·jajok. 3 house on·a, aro 5 house-niko na·simangna 5 house-nikosa select ka·e on·achimo. Jibongbo mija sonibal salode na·simangna success ong·jajok, 2-kosa on·achimo. 2-kosa ending on·achim, 2 house iba skajok, jibongbo da·alo na·simang kal·e nina gita man·gen. Ian second-ode na·simangna 48 kal·gipao 8 ending on·a dongamo. Jemangan na·simang ending ra·a uamangde second-ode man·skaengen. Jibongbo da·alo anga na·simangna first, second-ko tariaha. Jemangan second-niko first-o kal·na sika na·simang kal·na gita man·aigen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, da·alni house-o anga na·simangna da·alni isapko on·atgen, jemangan na·simang house ending kal·na sika kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni house-o de anga na·simangna da·alni house-o de 6 aro 4-kon man·a ne. 6 aro 4 ending de Ending de betako man·ana. 7-ko man·ane. 7-ko man·a. 0-ko man·a. 0. De, da·alni bako jemangan na·simang house ra·nakode 6 ming 4-ko ra·bo. Ending ra·nakode na·simang 7 ming 0-ko ra·na gita man·gen mo. Angni isapni gita, haida na·simani isap gita de ong·janaba dongamo. Jemangan angni isapko kal·na skengachim, na·simang kal·na gita man·aigen. Anga na·simangna name tarie ra·bahamo, sonibalni first, second-ko isape na·simangna tarie ra·baha, jemangan angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. Da·ode house ending-oniko tarie kal·ode, guti mingchigni ong·katgene, skangba na·simang uniko 64 46 dake kal·bone. 64 46, 07 70, 74 47, 06 60, 67 76, 04 40 mo. Na·simangna iano mingchigni guti ong·katgen. Jemangan na·simang house ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni house ending-rangde erangan na·simang jemangan house ending-ko tarie kal·bo. Guti tarie kal·na sikode tarie kal·bo. Ending ra·na sikode ending-koba ra·bo. House ra·e ra·na sikode house-koba ra·bomo. De, da·alni bako anga na·simangna pial number-ko mingbonga select ka·e ra·baamo. Jemangan pial number kal·na sika kal·bo. Jemangan pial number kal·na sikja na·simangni isapo melejaode na·simang kal·gijaba donaibomo. Da·alni pial number-ode anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·baane. Jemangan kal·na sika, kal·e nibo. Da·alni pial number-ode 66, 77, 77, 99, 00, 00, 11. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen ne? Da·alni isapo jemangan ra·na sikachim ra·na gita man·aigen mo. De, da·alni bako jemangan na·simang pial number-niko ra·na sikode, na·simana ia pial number-oniko de angni isapni gita ia 66-ko on·atenga. Ia 77-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na sika, ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana direct number-ko on·atna. Da·alni direct number-o jemangan kal·na sikachim. Da·alni direct number-ode jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·gen. Direct number-ode anga na·simangna 8 house-oniko select ka·e ra·bengamo. 82, 84, 84, 80, 81, 86. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni bakode anga na·simangna angni isapni gitamo ia 86-ko on·atenga. Ia 82-ko on·atenga, jemangan kal·na sikachim. Direct number-niko kal·e nibo. Da·o anga bon·kame hit number-koba ra·benga. Da·alni direct hit number-ko kal·nakode na·simang kal·na gita man·genmo. Da·alni hit number-ode 3 house-niko select ka·ba ane. 36, 35, 39, 30, 31. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang uniko de 36 ra·o. Ia 30-ko ra·e ni mo. Jemangan ra·na sika, ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·ode. Ia 35-ko ra·bomo. Da·ode anga na·simangna isapde iaranganmo. Da·ode anga jumangko na·simangna aganate ninamo. Angni jumang nikako mijattamde indake nika, na·simang ra·e nina gita man·gen. Jemangan ra·na sikamo. Da·ode jumangchira chekkio na·tok kitenganamo. Chiring bi·saniko na·tok kitengana. Da·ode ia na·tok kitgipa biapora na·tokkode man·jamo. Da·ode na·tokkode man·ja. Na·tokde napade napenga. Dakoba ki·sangchin ia chekki ki·sangchin a·kol donganamo, a·kol dongana, da·ode ia a·kol gitan na·tokde katangaia, ro·ong ro·ongsa bingbang rikengamo, ia indake nika, jemangan na·simang kal·nakode, jumangko pi·e ra·e nina sikode pi·e ra·e nibomo. Ian na·simangna jumangrangkode anga 1 baji, 2 bajirangni somoio nika, jemangan jumangko pi·e ra·e nina sikode na·simang ra·e nibomo. Haida first-o re·bagenma, second-o re·bagenma, na·simangna basakobade angni jumangara second-chi katronga. Jemangan first-o angni jumang re·bajaode second-o kal·na gita man·gen. Jemangan na·simang kal·na sikode kal·e niaibomo. Da·ode, jemangan anga na·simangna da·alni bako house ending-oni a·bachenge on·ata aro jumangkoba na·simangna aganatamo. Da·ode chekkide na·simangna 4 re·aigenkon, 4 re·genkonmo. Iako kitgipade me·asaba donga, me·chiksaba dongamo. Sakgni donga. Da·ode jiksena bisongara ia na·tok kitgipaoramo. Na·tokde ki·sangchin kolgipochin iangaia. Ro·ong ro·ongde chekkio bingbang rikamo. Da·ode na·simang pi·e ra·e ninakode pi·e ra·e nibomo. Mandede na·simangna mandede 6 ong·gen. Aro chekkide 4 ong·naba donga, 64, 46. Aro ro·ongde bang·bataon 0 re·aia. Aro chiring bi·sade na·simangna 7 mo. 07, 70 dake ra·bo. Aro 04, 40. Aro 06, 60 dakeba ra·na gita man·gen. Aro 05, 50. Jumangko pi·ode bang·aiamo. Indiba na·simang jumang mingsako pi·e ra·e ninakode number-de bang·angaia. Unigimin na·simang ra·nakode jumangko ra·na sikoba ra·aibo. Aro isapko ra·na sikode na·simangna isapkode skangpaon on·atahamo. De, da·alni video-de rangsan nisoa sakantikon mitela.